Franklin èt s' pètit doudou. Franklin, i s'abîye nèt tout seû dèspûs lon.mint. Èt sét fé dès nûts a sès godasses qui n' vont pont. I s'èndôrt come ine bièsse, avou ine istwêre, in bièsse calin, in vêre d'eûwe, èt s' vèyeûse, èt s' couvèrture doudou bleu. Wè, èt qwè ? Mins anfin, dès boutes d'èl, Franklin va fé doudou. Au début, èl couvèrture, èlle èsteût vraîmint trop grande. I l'a mordîyî, ça pèse, ça pûwe èl mwârt. Èlle trin.neut pa t't-avau tout. Chaque anéye, Franklin, i grandit, i grandit. Èt s' couvèrture, èle rètrècit. Mins s' biroute, èle grandit. D'abitude, Franklin, i rindje ès' doudou dins l' preumî tirwêr dè s' comôde. Mins in swêr, i n' l'a nén r'trouvé. Pou ça, il a tout balancé pa t't-avau tout, insi dins s' tchambe. I coûrt tchèrtchî après ès' pa èt a s' man. Vous-s' ritoûrner au lit, li ordone ossi tôt sès parints. Mins, dit Franklin, dji seû paumé, dji n' sé nén fé doudou, dj'é pièrdu m' doudou. I n'a pont d' mins, qu'i dîjenut. T'as yeû ine istwêre, dès calins, deûs vêres d'eûwe, ine claque a t' gueûye, on-z-a mis t' vèyeûse.